संगवारी मन ला राम राम, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। स्वागत हे फिर से एक नया व्लॉग में। तो यूट्यूब फैमिली, कैसे हो? आशा करत हँव अपन मस्त हो, स्वस्थ हो। तो चलो, व्लॉग स्टार्ट करते हैं। आज एकदम नहा वहा के, आज व्लॉग सुबह से स्टार्ट नहीं करेन, लेट से स्टार्ट करे था। नहा वहा के सब चीज रेडी हो गए। साड़ी बने दिखत हे। माँ ह एकर साड़ी के तारीफ करत हे, साड़ी बने दिखत हे करके। नहीं सिलवाय हे। वो ब्लाउज है। हाँ। अभी गुड़िया आज पूरा कंझट करके रख दे हे सुबह से, जब ले उठे तब ले। कैसे? रखे रहे, हाँ, जाओ तब पहिरा। अभी किए तेरे दिन हम पहिरा था, बने दिखे। के साल हो गए एला? आय? के साल हो गए साड़ी ला? एला? हाँ? 7 साल हो गए। बाप रे, 7 साल हो गए साड़ी ला, अभी तक पहिनते हा। 7 साल हो गए, आठवां साल चलथे। आठवां साल, अभी भी साड़ी कुछ नहीं होय हे एकदम। ये कपड़ा हे ना, आने वाले यहाँ, एक से उम्र है यहाँ, तो साड़ी अभी से पहले, तो अंदर अंदर अभी साल भर चल जही। ये देख, फूलो बड़े बड़े हवय, ये देख। माँ ला साड़ी बहुत पसंद है। बार बार अपन साड़ी मन ला निकालही, गोदरेज के ला अऊ घरी करत रही, निकाल निकाल के, देख देख के। अऊ सुखाय रही तब वो जा जा के देखी हो। देखा तो संगवारी हो, मोला काम में भिड़ा दे हे भात बनाए बर, ये मन जावत दोनों के शॉपिंग करे बर। इहू जावत, उहू जावत, दोनों के आज एक साथ जावत है शॉपिंग करे बर। ए फैंसी जाही, फैंसी, है ना? काय खरीदे बर जाथो? चूड़ी खरीदे बर। चूड़ी खरीदे बर जावत हे। मन आही खरीद के तो फिर दिखाई आप मन ला कैसने कैसने चूड़ी। करवा चौथ तो पास से लेना है। हाँ, अभी करवा चौथ हवय ना, तेकर नाम से ओकर खरीदी करे बर जाथो, ओकर काहे कुछु दुनियादारी। अच्छा, यहाँ तो रखे हुए ना, करवा वगैरह सब रखे हुए हैं, लाहूँ ना। हाँ, वहाँ मिल जही। ये ह काबर कि ये वाले चूड़ी ऑर्डर करके बोले रहिस ना, ऑर्डर कि मंगा ला कुछु, न अपन पता नहीं कौन सी चूड़ी है तेला। चलो तो, बने रहो। अच्छा लगे तो वही वाला रखो ना, दूसरा वाला। वही तो दिखा दे, कृष्णा वाला, वो भी अच्छा लगा तुझे। ओए, गुड़िया उठही त, मोबाइल पकड़ के जाबे, मैं फोन लगाहूँ अगर ज्यादा परेशान करही त। जल्दी जल्दी आओ, जल्दी। वारी हो, ये मन आगे फैंसी से वापस। ये ह कंझट कर दे गऊ सही में। तुमन गे हो, थोड़ा देर बाद उठ गए, इतना रोवत रहिस ना, बाप रे। मैं कंप्यूटर में बैठे रहे हूँ, सब फोटो मन डालत रहे हूँ, आवाज, लकर धकर दौड़त आए हूँ। उठा के लेके मुझे बैठा रहे हो, फिर गद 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 रोए चालू होती। ये आज कैसे रोते थे। एक तो भात ला बनाए नहीं रहेंव, भात चढ़े नि रिहिस, फिर भात ला चढ़ा, रोवत ही तब वोला, फिर ले दे कैसे कर हालत खराब हो गे रिहिस हे। वाकई में लइका संभालना आसान नहीं। मैं दिन भर संभाल, दिन भर, रात को भी पसर पसर सुतथे। का का ला है? ये काय? टिफिन विफिन, टिफिन डब्बा, चूड़ी। ये काय? करवा चौथ के सामान है। खोल ना तेला। मैं कैसे खोलंव? एक हाथ में मोबाइल धरे हँव, एक हाथ में तो बनाए नहीं। बहुत लइका धरे कि? संभाल लइका ला। वही तो। आजकल पाव वाली तो दरा है। देख ना। सो के नहीं खेलंव कहिथे, आजकल पार्क घूमा वाला हो गया है। घूमना बहुत पसंद है। हाँ, दे दे बेटा, दे दे। वही देख ना। टंकी वाला रोथे। आय आय ओ, आय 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 ओ, काय अब रोही जोर से भाई ये। दादी की चूड़ी, तेरे दादी को चूड़ी बेटा, अच्छा लगा बेटा? देख ना, दादी वाली हो जाथे। ये दादी के नाम में ये हो जाथे। अपन दादी करा इतना खेलथे, जोर जोर से बोल बोल के, चिल्ला चिल्ला के ही है। देख, दादी के नाम में चुप तक हो गए, ओकर हेल दिखाइस त। बेटा, दादी की चूड़ी। अरे मम्मा की चूड़ी। अरे मम्मी की चूड़ी, मम्मी की। दिखा, खोल के दिखा। यही पहनबे अभी करवा चौथ। तो अभी ये के लिए कौन से ले हस, करवा चौथ के लिए? ये वाला, कंट्रोल वाला। तो वही वाला नि मिलिस हे, वो जो मंगा बोले रहिस, नि लाय? अच्छा नइ लागे, थोड़ा ऑनलाइन ही मंगा लगी, पता नहीं। काबर खरीदेस तय मन ला, ऑनलाइन मंगा ले नइ मिलिस त। ऐसे भी लहंगा पहनो, वो लहंगा दुई कलर के है ना। अच्छा हाँ, एक कलर के हे। हाँ, ठीक, ठीक, ठीक। हाँ। सिल्वर पिंक लहंगा कलर। ठीक तो हे। दो दिन पहनने वाला हूँ लहंगा। बस अतना कन। मेरे टिफिन डब्बा। कोन जाथे काम में तो टिफिन डब्बा धर के आय हे। दोनों थोड़ी देख। अजीब जानवर हे ये, चित्ता भी खाव, फुल बोजई चलत हे कर अभी। अरे एती माता को खावत हवय, मिही बस बचे खाय बर। ए ह, तें ह, पूरा सब एती तेती। कइसे? नइ पांव बेटा, अभी मैं खाना खाहूं। खुश होत पाही करके। ना गो? आ, का? एकर टिक्की पाउडर नइ लगे का जो? अभी लगाबे? सुते अभी। एक तरफ चलत चाय के तैयारी, शाम हो गे हे। लाल चाय, लाल चाय पीबो। ओ तरफ वो तैयार होवत हे, तैयार होवत हे, नइ होवत हे, काबर नइ होवत हे, सुन। ना का। आज बहुत रोवत हे, लेकिन ये कइसे, कितना रोएगी? हाँ, ओए। खुश होथे, खड़ा करा। खड़ा कराबे, खुश होथे भयंकर, रहो यार। हाथ फुल खेलत। आऊ! एला देख ना का चाय पिए के स्टाइल ला। लइका ला बीच में गोदी में फंसा ले हे। ओए, ओए गुड़िया। अरे पापा। आवाज कम कर दे, गुड़िया सो गे हे। अऊ एक कन भी आवाज आथे तो उठ जाथे गुड़िया। एकदम बाप रे, एकदम। लेट ले सोथे एक तो। तो जइसे हे, लेकिन सोए के मामला, मतलब उठे के मामला मोर जइसे, मैं एक कन उठ जाथों। कुकरी नींद देवा, कुकरी नींद, कुकरी नींद बोलथे वोला, एक कन उठ जाथे तेला। तो मैं भी कहाँ एकदम घर। बे, जल्दी फटाफट बने वाला 2 मिनट में मैगी। मैगी बना के खवा देथों बड़ा। शाम के अभी सब्जी नइ बने, 7 बज गे। अभी बनाही सब्जी अऊ का बनाही, सोया चंक्स, यानी कि सोया, रोटी बन गे, सोया चूरा बनाही। कइसे बनाथे आप मन ला दिखात हंव, एकदम शॉर्टकट, जल्दी। अगर जल्दी में हव, जल्दी बनाना हे कुछ भी खाय बर, त फिर सोया चंक्स से अच्छा ऑप्शन कोई नइ हे, एकदम जल्दी बन जाथे वो ह। मस्त लाइटिंग। हाँ, एक कटोरी लेना हे सोया चंक्स। ये ह हो जाथे, तीन जन बर एकदम आराम से पुर जाथे वो ह। हाँ, उतना हो जी। ओला भी उबालही, ओला पहिली। अऊ चलो हम देखथन आगे कइसे करथे तेला। रेसिपी दिखाओ ना। रेसिपी दिखा देथन थोड़ा बहुत। एकदम जल्दी बनाना हे तो मस्त। ये ह मिल जाथे दुकान में, दुकान में नइ मिले धरा, ये ह सुपर मार्केट वाला मन में मिलही ज्यादातर, या फिर ऑनलाइन मिलही। हाँ, छोटे मोटे दुकान में नइ रखे। हाँ, एला नइ रखे, एला बहुत जन जानय भी नहीं। यस। मैं भी नइ जानत रहे हंव। तें भी नइ जानत रहेस, मैं भी। अब प्याज, टमाटर अइसे सूखा बना सकत हन। अऊ जइसे अंडा भूंजी। अदरक। हाँ, नॉर्मल ओला उबाल के सिर्फ प्याज, टमाटर, सूखा भूंज, दो तरीका से बनथे। हमन बनाथन तरी वाले, जइसे भूंजी तरी बनथे, अंडा भूंजी तरी, वइसे रसा वाले, काबर कि रोटी खाना हे, तेकर नाम सूखा में मजा नइ आय। रोटी खाए में सूखा में, अइसे में तो बहुत बेहतरीन लगथे। सूखा ज्यादा अच्छा लगथे, है ना? हाँ। ये भूंजी तरी के बनही, मतलब तरी वाले बनही। ओ तरफ उबल गे, बस अब ये मन ला पीसना हे। बस। अऊ मिक्सी ला अइसे चालू करना हे, अइसे घुमाना हे, बंद करना हे। अगर अइसे बंद करना हे कि रे। हाँ। अऊ ये तरफ होगे, निकल गे, 2 मिनट में ये भी हे। हाँ। बस तेल वेल डालना हे, ओला डाल के भूंजना हे। हाँ, लेकिन एला छाने लगही एला, काबर कि एमा पानी बहुत सारा रहिथे, त एला अपन छन्नी में करके छान लेबो पानी ला। छन्नी में डालना हे, अइसे छन्नी में डाल देना हे। अऊ फिर चम्मच के सहायता से अइसे दबा लेना हे। हाँ, अइसे दबा लेना हे फिर। वो दबा कर पूरा पानी ला निकालना हवे, सूखा करना हे ओला। अइसे में काय बहुत सारा पानी रहिथे, गीला हो जाथे फिर। एकदम आसानी से निकल जाथे। ये होगे सूखा हे, गरम हे, ये सूखा मस्त। जीरा अऊ तेज पत्ता के फोरन डालना हे, पूरा जो पीसे रहे ओला डाल दे फोरन दे के बाद। एकदम सिंपल प्रोसेस। स्वाद अनुसार नमक। ये अभी डलत नमक, ओकर बाद हल्दी, मिर्ची, मिर्ची अऊ धनिया। धनिया, ये तीन मसाला वो ऐड होगे एमा। ओइसने एकदम रगड़ रगड़ के, जोर जोर से ना भूंजना रहिथे। जोर जोर से भूंजना रहिथे, तो आप मन भूंज लो। एकर बाद एला अइसे सोया ला डालना हे, ओकर साथ में फिर थोड़ा देर भूंजना हे। फिर पानी डाल देना। ओकर बाद पानी डाल के डबका दे एक बार। फिर हो गे, बन गे सोया चंक्स।